قلات میں مہنگائی عروج پر، ہر طبقہ فکر کے لوگ پریشانی میں مبتلا۔ بڑھتی ہوئی مہنگائی نے روزمرہ کی زندگی اجیرن کر دی ہے۔ اس مہنگائی کے دور میں سرکاری ملازمین سے لے کر پینشن، دیہاڑی دار طبقہ سمیت غریب عوام دو وقت کی روٹی کے لیے محتاج۔ عوامی حلقوں نے وش ٹی وی سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ ہر گڑا غا نن دو بٹنہ بھائی، اسہ نا ارٹ ء، مہنگائی ہنداخہ دریک حد آن بے حد۔ ننا ملازم طبقہ نا ہچو پیسہ، ہچو ویلیوس مننگ ٹی افک۔ مہنگائی ہنداخہ زیادہ ء کہ حد آن بے حد، اور نن پنشنر آک حیران کہ یا اللہ امہ کین، ہمہ پورائی مرے، ہمہ ایلو مرے، ننا پورائی اس مننگ ٹی افک۔ ہرا گڑا غا دو بٹ مہنگا، بھائی دا، اور دال آ دو بٹ مہنگا، ہرا گڑا غا بٹ مہنگا، پٹرول اوکان زیادہ، مہنگائی خاص کر کنٹرول مرے، ایلو مرے۔ نن دا گورنمنٹ آ خواست کینہ کہ مچہ مہنگا، ہرا کہ چنا تا پال ء، نیڈو ء، حساب کتاب ء، دا کہ ارے ہنداخہ مہنگا مسنے، ہنداخہ مہنگا مسنے کہ حد آن بید۔ اینو پگہ چنا کہ ارے بغیر پال آن ودینگپک۔ ہرا پارت آ نن دو بٹنہ بھئی مہنگائی، حد آن بے حد مہنگائی زیادہ ء، بایدے کہ مہنگائی کنٹرول مرے، ایلو مرے۔ ننا وس آن تو پیشن ء بھئی، نن حیران پنشن ء ہلینہ، تنخواہ والا ملازم تین کہ اوغک، نن پنشنر آک تین کہ اوغنہ کہ بھئی ننا پورائی ہم مرے، ننا حساب ہم مرے، کتاب مرے۔ لہذا گورنمنٹ آ خواست ہندادے کہ مہنگائی ء کم کی، کم کی، کم کی۔ بھاز اسل بے انتہا نن کہ ارے ایلو مسن۔ اور کہ ارے سر نمے خبر ء دا خورد و نوش نا گڑاک سر اخس مہنگا مننگ مسر۔ سر نن تینا عوام تو تعاون کننگ ٹی اُن، ہراکا ننے سستا ملک نن ہموکان اوفتے کن ہتینہ، اوفتے سستا تننگ نا کوشش کینہ۔ صحیح نا تینٹ خبر ء نمے، بورہ غاک سر ہر گڑاک ہندن مہنگا ء۔ نن کہ ارے کوشش کینہ تینا عوام تون اخس جوانی مس، نن تینا عوام تو جوانی کننگ نا کوشش کننگ ٹی اُن۔ ان کا مزید کہنا تھا، مہنگائی نے عوام کو ذہنی مریض بنا دیا ہے۔ دوسری طرف دیکھا جائے، خوردنوش اشیاء اور استعمال زندگی کے بنیادی سہولیات، جن میں گھی، آٹا، چینی، چاول، دالیں اور بچوں کے دودھ کی قیمتوں میں دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ پیٹرول مصنوعات کی قیمتوں میں کافی حد تک کمی ہو چکی ہے، مگر روزمرہ اشیاء خوردنوش و دیگر ضروریات زندگی کی قیمتوں میں کوئی خاطر خواہ کمی نہ ہو سکی۔ عوامی حلقوں نے مطالبہ کیا ہے کہ ملک گیر مہنگائی کو کم کر کے عوام کو ریلیف دیں، تاکہ غریب عوام اور دہاڑی دار طبقہ خودکشی پر مجبور نہ ہو۔ وش نیوز، قلات، بلوچستان۔